Sid de ra miphun muna labyu yo hun se na khun ana, chu me mo che dung na hure lodung cam re ngai su lo jo jung phod la nu dao lo ma cho yang sung gyo lo se ngai. Ana hu kyi ne lodung cam ma gi jo khai ra lodung Hpakant jo wo Lau Nyo company aung jung da sab sab pyid do rumo mang byu wi zoe zoe shao ru lo ra, lodung gyiphun jung da myo thang bye ne akhyo myang gidab cam ta ho na ra lodung cam re sung gyo lo se ngai. Mumi Seli Shag Kachin Sub-state KIA asu 6 dab mo asu 9 dab sang jo wo Kutkai wa mang Nao Sue wa ye me October 1 ba ne sam gug yo gug ayo myang gidab modo phun re KIA dang hai gyiphun cam lam ba ra akhyo jo ru ngai. Myang gidab cam pho we modo shid dao ye Kutkai me Muse khyo lae lo ne sum na ru re Nao Sue dao me jue ra au KIA ye KPDF dang hai phun cam lam ba ke rumo yo hu 30 kho ke khai bo bo ra akhyo ho ba ra. Ke khai bo bo ru me myang gidab shai me ten de ra akhyo jo ru we modo da dao re go byao rumo awae ayen khyo chun ba ke ru me mang byu deo ten de byao ra akhyo ho ba ra. Mumi Seli Shag me che ahu myang gidab ke gam ao lao mo sang do lo na rumo KIA asu 4 dab mo, asu 6 dab mo we asu 10 dab mo jo wo cam me ke khai bue cho mo bue na ru ngai. September 30 ba ne me re KIA asu 36 dab sang jo wo Munggu Pyeng Khue wa gao chug ba me myang gidab tam ma 99 gyiphun cam re KIA gidab cam bo me ke lam khai ra akhyo ho ba yu ra. Hpakant jo wo Lau Nyo aung jung we Lau Nyo company cam re phun ke pyi ke da sab sab gai na rumo mang byu wi zoe zoe shao khyo me ru khai lo ra akhyo wo byu wi ta ru me ho ba ra. Lau Nyo company cam re pyi ke phun ke gai na rumo chu ra Lau Nyo mo zo re agun do zoe zo na ra mang byu wi ya Mao Mao go byao rumo yam dang o kho kho me je mo ru khai lo ne ga mo wo byu deo ta ra. Le lungseng galaw ai ni, lungseng hta machyu sha ai ni, ni galaw ai ni gaw jam mat ai gaw. Hpa n galaw sha, lungseng hta sha galaw sha ai ni galaw ai hku le, kaga mung n galaw ai baw nga yang le, n galaw wa jang hpa lam hta mung yak wa ai le, gara hku rai na gaw yak wa, hpa lam hta mung yak wa, nau yak wa nga. Dai ni anhte gaw lu galaw lu sha machyu sha ai ni galaw wa re nga, anhte gaw dai hku myi hkye le hpabaw nga na ma mahtaw ni galaw wa re. Nga nga ai ni hte nga ra ai ni grai nga, lu galaw lu sha yak wa ai, dai hku rai manu naw ja wa na hte re nga nga ai. Magam mung ... lu tam lu tam sha pyi yak wa ai le. Ana wo chin chu chun cam go do na ru, zam ga jag jag cam re je yang go do na ra ayo mo zo a ma jo, mo zo ya byu amyo da myo a zo shao ma wo ma ru ra akhyo cam re bue na ru ngai ga mo chu mo ta ru ngai. Hpakant a Lau Nyo thug ra jo wo ngai rumo pye chun cam mo la zoe na ra jo wo re ngai, lae lo wa shid dao da tse gug shid dao shid tse cin me Covid-19 no bug ye mang den ayo ke ayo aja ja ra mathun Lau Nyo aung jung da myo cam re company da myo cam re lo pyid do ru me mo mago zoe mo myo phyun wa mo mago bue na ru ngai akhyo chu mo ta ru re lo byao mo sung gyo do ru ngai. Se mang tho to Mumi Seli Shag jo wo kho me gyiphun jung da myo re mye za thang bye ne to myang gidab khyo yang ta ho na rumo gyiphun mang byu wi wu khai thung hu na ra akhyo ho ba ra. Myang gidab khyo yang Mumi Seli Shag jo wo Kutkai ye Namtu jo wo me gyiphun jung cam re October khye mathun shi re gyiphun jung me nyo nyo wagung khyo mye za tam lo ne to ta ho na ru ngai. Gyiphun jung thang bye ne nga yang re gogam khyo ma jo ra wagung khyo tam lo ne to ge ru khai ru we yam myo ya khe ahui me tam nyang yu cha ra ru khai aja ja jo ru we myang gidab cam ta ra khyo ma cho ngai re tao mo eng ra akhyo cam gai lo ne ru re nyi sang kho na ga mo Kutkai gyiphun jung me gyiphun mang byu deo ta ra akhyo re jo ru ngai. Ana wo nyo nyo wagung khyo tam lo ne to ge ayao ma yo shi rumo gyiphun mang byu wi khe me gogam khyo ma jo shi rumo to cho ra wagung cam re ahui me tam nyang kad yu cha ru me myang gidab khyo yang mang den su gam akhang ai sang to ra akhyo cam ra mathun abang atho mo thoe ge ra. Nyang sam mo ge bang tho bye ra ayo myang gidab khyo yang ma gai ma hui gyiphun jung thang bye ne to sung myang lo rumo gyiphun mang byu gi ru khai na ra akhyo ho ba yu ra. Lo myan lo thoe khyo lodung ho ru che me do no wa lodung re den gyo na ra miphun muna alaphi ao yo hun se na khyun